Lari, Bos. Kau kira? Ini kami. Kau kira, kau kira? Ini kayak anak berai, ini kayak anak. Ya, dah, dah, dah. Kom lah, kom lah, kom lah, kom lah, ribut dah. Gigun celaka! Mate aku, mate kau nda! Mak, lagi taruh di rumah, Mak. Nahan sembing, ayo, Mak. Apa rumah, Mak? Ini orang mangan. Le, anak en, lehena kap nen, ukas bora lot, bapak ni bernwalik. Juang, juang, juang tah kari. Kita mau buka nahan, kita mangan di gigun da. Wah, enggo no. Sempat mang ya aku tong soh mi Runding dia. Menurut kabar-kabar kubege, ngai negah sama deka kita jalan dia. Muna ora aku mi Runding, ora kutoh informasi ni Usen nen. Usen jauh betoh informasi begini, Kak. Cek, ada nggak gigun ini dia? Tah, payahna pe dalan mi Runding en pe, ya Allah. Cek, pidike ngo pe dalan en pe. Imbang pe tah mike-mike hamping dek kota en. Jika aja aku imbang pule. Allah ya Allah! Allah ya Allah! Imbang nunggu ya. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله، سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. سبحان الله. Haji Sayuti mau tidak. Subhanallah. Subhanallah. Kau nang uti lanen. Gue tadi. Ini makari ko dapat di dalan en. Ya, itu dah kabar-kabar, aku lako mi Runding mah den. Agi satu jeno mo kita kepeken en. Agi sama-sama kita soh mi Runding beguna cerita. Ah, ci. Aku payah, kau susah kune cara. Memang dalan apa en payah tuhuna. Oh, payah dalan. Payah pada tu Usen. Agi kita payah kita. Payah, payah. Agi ko dapat cukup dalan terus. Kita. Aku mengikut hampir aku. Sono bage delan, Pak Sayuti. Ya, itu lah kai jumpa. Coba lah au tangkap iru, au tangkap delan dai. Au siap den. Tapi kulae suraya. Bekas maridi, bekas kulangi-langi. Pari nu jala. Kita coba lah itu kan. Oh, enggak. Patang udang tanu kirain. Udang tanu kirain. Itu nanti. Kene mo delan. Wah, tai si dai. Ni, kene mo delan, men. Isudah den, Haji. Enda ma aku salah. Si Bustami kona kan? Iya, iya. Berarti dikene ya kona. Dikene kona. Undang tang mangan. Aku sih kan mati, aku seroken en. Ya. Kune nasa begino. Kune nasa mati no. Cari masalah, cari masalah enda. Bustami. Pokokna kita bunuh tuh si. Ise si kita bunuh en? Ya bekune Bustami, makari ko pungo-pungo kona en, cari masalah. Ade, rakyat kita enggo membahi kai habis kak gigun. Niki mbah kalak e. Bage biasa mo. Muna si doli na, kai mi romusa. Muna dua gesa, mbah kai mi tangsi. Agi kan enggo dimbahi kai dari bahu. Mbah kai mendai mas padi agak ken. Agi orang ke dalan. Bustami. Bisa den kita kabar-kabar. Dah, dah, dah. Telu-telu kalak kita. والحمد لله، ولا إله إلا الله، الله أكبر، سبحان الله، لا إله إلا الله، الله أكبر. Aku Bustami. Granatmu, Wen, granatmu. Tuhu, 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 tidak. Bustami. Hah? Kune cara? Aku mak ketuh nenda. Enggo kira dibom si kareh ku. Ai kita tengah lepai. Kune delan, delan. Mak kena mak. Mak ketuh tah, kena tah ora lah. Pen mekeh, maju, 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 maju. Iyo. Pen mekeh, pen. Haji. Delan, delan, enggo rasa-rasa kata no. Kita mo, kiki ko, kiki ko. Gogok pang, gogok pang. Mati kota dulu. Dah, dah, pada lanjut terus. Enggo cari jalan, enggo cari jalan, enggo cari. Ulang ais, perlu kita. Perlu kita, perlu kita pada laut. さあ急いで、仕事に行きましょう。 これらのパスもあなたのためです。 Kane bene, Tuan. Ya, betul lah, Tembo. Aku siap ya, Kak Tembo. Bene bercerita ta, Tuan. Go! Kene kita, Tuan, kene kita, Tuan. Kune kita, Tuan? Lehe, Tembo. Lehe no. ねえ、あなたは怠惰な男、あなた。Gaya wai. Oi, soru. Tenang ta, Tuan. Balik dalan tegara me gai nanan. Ulang besi cok, Tembo. Mati kita nanda. Gari no senjata mo hogo bagenan no. Ohena あなた。戦う araksu. 他のすべての人が再び働けます。 Acim ta, Tuan, laju tetole. Ujang gai kita nanda. 司令官、司令官。司令官。 司令官に報告する。それを報告します。司令官、そこで私たちの兵士は殺されました。すべての村 を kami sori します。Ore ugiata. Roko di nese. Tansi, tansi, tansi. Wah, hemboni. その時を agensi. Ora ada bagi jalan kami. Nah. Kalau sia dena ni ta mate nggo kune cara kita nani? Ya, kune ben. Pohang, pohang. Ya, aku pera. Daripada kita si mati dai. Biar no, nah. Ya, kita mate kira ko delan. Betoh bos nanahan, tambah ribut, kena masa masyarakat. Ih, kau mereka kita oda kune-kune. Kalak istilah masyarakat ini si mempikir kita. Bah, kune ben Bustami? Ya, nahan mi lako. Dalan mo Bustami, asa tah mikir. Aci, aci. Kita ada dalan sesuatu kita. Kita ada. Alah, dia lama tunggu. Agi enggo bahaya kita delan. Aduh, ge, so, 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 agi. Elen gang gawak na kira henda. So, anu tu, Tami. Kalak lako mi Makkah ni. Oh, dah. Makkah. So, wangi. Bue dah. Agi, kune kita cane. Bue kalak kadang mi Makkah ni haji. Ya, ko haji mo. Oh, dah, ye. Agi tama ngo tu jelas. Agi baru tama ngo sok tanahan en. Agi ora bagi Bustami. Hah? Kune? Tidak apa kalau lebih. Bisa sadena kule sesaram. Kami tema kami sendet. Kami susul ko belakang nai nahan. Oh, jadi, jadi, jadi Sayuti, jadi. Udah ini, Ru? Dah mo, dah mo. Cuma kat kampung ni, hai sakat anak. Agi enggo bahaya. Tah sekali meledak dah. Ora dam ki delan. Kune Sayuti? Mura situhu ko cak idi pesawat-pesawat tempur. Nai sanggup ma kita mengatasi nahan. Aku nemu kita bambu runcing nahan. Kita berjuang kalah nahan, Sayuti. Oh, mana coba kita berjuang. Iya toh ko. Iya, Ze. Iya kan? Pesawat gak tempur dai. Agi kune cerita ko kita kan? Siap mo kita. Mulai kita. Tah, agi ora ki Delan. Kita susul mo tu mesadena. Aji, Aji, mau mana sing? Tembak mo tu Delan, tembak mo tu Delan. Tembak kune ke Sayuti. Agi berora ditembak kune jangan ni. Kai pe bawa kune ni kita. Imo, Delan, Delan. Tembak terus. Sabar, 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 sabar. Sabar, sabar. Sabar, Delan. Aku kita buka dulu, tidak ada. Lo, sulami sini. Terima kasih. Kita tidak ada, tidak ada. Ya Allah, selamatkan kami, ya Allah, Tuhanku. Delan, Delan. Bustami. Udah. Agi sembahyang kita lebe, sembahyang. Sembahyang kade deh, nah, anu sembahyang ni. Ele kita ukur sudah mati. Yang penting ingat Allah hampir samping ko. Mati bang, mati syahid. Aku tidak mau cakap. Oh, ni Delan, no, kena. Ya, kepes oke, tembak ke. Kita mo, kita mo, kita tunggu, kita bisa dena. Udah melewat ke atas. Dai. So, pesawat dai, so, lek. Garap, garap, garap. Pesawatku, lek. Ora di bari dai. Mana ku bisa kata kok aku meledak ke bawah tanah tu, lek. Kira apa? So, dai. Aku di sana, Ken. Go, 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 aman, go aman. Ayo cekek kita lek. Dari ke toilet. Udah dalam, udah dalam. Awas! Ayo, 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 semua angkat. Ayo, mau kawan kita. Ya Allah, ya Rabbi, berikan petunjuk-Mu. Tuntunlah kami semua masyarakat Sulu. Hah? Sudah tertunjuk, kamu tarik. Saya merepuk, saya merepuk. Oh, cek, enda. Saya gegaran no, kira agak neno. Oh, besar, besar. Beni batin dalam darah. Siap, besar. Mati siapa, Ken? Kau tanda besar ni. Kau suka dia. Aji, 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 Aji. Ayo mo, kiki mo terus. Senjata kau ada, kena ada. Enteng ni pokoknya berepuk. Aku ada bisa ku belum sarakan jalan. Kita, kita. Kita, kita. Siap, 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 siap. Siap. Ora katu, katu, cuping kan bisa me. Cili baka apa sih? Sampai. Indah, indah, cili. Kan apa sembarangan dah, gendang, gendang, indah. Gogo Bustami. Wah, gogo Bustami. Kilat. Wah, asal gogo hi Bustami. Oh, tang gogo hi. Agi kade ngo dai? Enggo merepuk. Gogo, gogo, pasti kuat dah. Gogo, gogo. Ade, enggo pecah, enggo pecah. Kade si pecah? Kapal pesawat kai dai. Si kabang pembuat dai. Ngung, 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 ni dai. Kau ada cakap mang dai. Kune imbang tenggoen. Kune cara penembakmu dai, Bustami? Di situ bingna. Ya. Ada, ada. Delan, Delan. Enggo ada pecah si kita tembak dai. Enggo pecah. Kade? Enggo. Pecah nen. Kade tembak ko dai? Enggo pecah. Oh, kade si pecah? Kapal pesawat dai, si bung ni dai. Ambang lek, ambang lek menege. Alhamdulillah, enggo pecah. Merdeka! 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 Ya, kune Bang Tin. Ya, ya, ya. Kune. Ya. Kune Sayuti. Allahu Akbar. Sayuti! Oh, Sayuti do! Sayuti! Oh, Sayuti, itu kade tongkat kita, Sayuti, enggo kita merdeka, Sayuti. Sayuti! Tah kune memang ten Delan. Sayuti! Enggo kita merdeka. Enggo meledak kita paham pesawat kai dai. Sayuti! الله، الله أكبر. Allah, Allah itu. Enggo ko sadar, Sayuti? Lai, por lebih segatu. Pater mau ngasang ke badan tilan. Awas. Dah lain den. Ini murah. Ini kita makan yen. Anak gua bagas tenten ken Delan. Orang lebih besar. Bahkan ke aku wi anak lai. Aus ke aku. Aus. Akan ini kita agak lain den. Ini ikut pada gatiken. Kita, kita, kita. Ayo, ayo. Allah. Gelem, gelem benderata ini dah. Benderata, benderata. Allah. Senapangku, senapangku. Bayu mendelang, bayu mendelang. Bayu mendelang. Oh, saya kena dia ada kan. Bayu mendelang dah. Aku lagi turun tu. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. Allahu Akbar. Sabar. Aku ini betul dah. Dua api betul, dua api. Ini kita lewat kena ente. Untuk taruh kain lagi. Bukan satu selanjutnya lagi. La ilaha illallah, ya Allah. Tolong kami ya Allah. Iya, Cak. Bilang. Aku kan, aku jangan kita bene. Ini kita bahaya. Betul ini dalam dah. Ada dalam pondok, pondok ada, ada pondok ada kita bah. Sayuti, enggo ko sadar? Sayuti. Bisa. Sayuti, enggo. Oh. Enggo ko sadar? Ini kita lebang goceng teke. Ente mi Sayuti, ayo mo, mendarat kita lebe, mendarat. Minum aku lebe. Minum, minum. Kami, minum aku lebe. Pikir tu aku bisa mi asa balik kita, bisa dalam kita. Wah. Mbah lala terai. Jalan. Dah, Sayuti. Sorry, ini masuk. Ini Sayuti. Sah. Kampung halaman lungun taring ceringka, uni pepulung mekaum mesea surahna. 俺らロバス。もうあなたのためです。 Legi kun siksa na kaben konen. Nah, na kapo kusulang pake aji ke nah ni. Ne, let's go. Ne, let's go. Mari kita. Hai.